Mokol ni mukti makte kok wasin ses wngwi thangbai kha tamo sa. मालूम है तेरे बाप को। Hwnkhe tabuk dogano kisa bathaklaijak, tamo sa manwi nahlaina bagwi Bormorao, kisa Bormora park o hapnani hinwi tonglaio, mane bwtwi yango eko bo kaijak twtwi se. गजब बेइज्जती है। Ha, mangni manjak se, bwchang bwchang guri tong, no tension khe guri tong. Hwnkhe chwng mane kaijak bo tamo se. Botrok bo haikhe chai tongo, yang khai nailo. Chwng hwnkhe eko manwi sobaikha chini, chwng order rimani chicken biryani. Hwnkhe so, hello, boys and girls, welcome to my new another vlog. Chwng hwnkhe nono tei san vlog o, norokno tei san vlog o phai kaham. Bahai tongmai asa khe norok kaham no tongna hinwi. So hwnkhe angbo kaham kaham no tongo. Haiphano ani tabuk views kaliya. Tamo sanai norokni kisa support kom. कोई तरीका है भीख मांगने का? So norok nai khe naio. Mane video thumbnail nugwi kisa nainani selajakma bagwi norok naiya. So hwnkhe anyway jeswk wngthu haiphano ang I quit khaiya. Mane ang YouTube no yakaya, norok naiya phano wngthu ang YouTube no yakaya, baksa hwnkhe tamo sanai. Views kaya hwnkhe, channel grow wngya hwnkhe, I quit the, I quit YouTube channel. Oh bhai, ang quit khaiya YouTube channel no sika. So hwnkhe tabuk thang tong ang, kisa Bormora o Eco Park o. लड़की बाजी। प्यारी समझ गई। Oh no, bro. So ang khai tabuk thang tong ang Bormora Eco Park o kisa gurinani bagwi, so hwnkhe norok choice nai tongdi right now. So enjoy wngnai, masti wngnai. Bye. So I'm not quit YouTube channel. Norok saimana ang YouTube channel no jibono phano yakaya, quit khaya, views kaya phano tongthu. I don't care. Mane YouTube ni hoite se joto kisu wngnani wngya. Tarpore jotono saimanai audience, ang quit jibono khaya YouTube channel no. रोज आते हैं इस उम्मीद पे, आज जीतेंगे, कल जीतेंगे, परसों जीतेंगे, रोज हारते हैं। YouTube channel ni bagwi ang mwswk 2 bosor wngkha, tabuk se kisa success digi thangwi tongo. So hwnkhe ang YouTube channel no jibono quit khaya, jeswk phano views phai tongthu, jeswk phano subscribe phai tongthu, so hwnkhe ang quit khaya YouTube channel no, norok choice nai tongdi video no. Mokol ni mukti makte kok wasin ses wngwi thangbai kha tamo sana. Hwnkhe tabuk dogano kisa bathaklaijak, tamo manwi nahlaina bagwi Bormorao, kisa Bormora park o hapnani hinwi tonglaio, mane bwtwi rokno saimaya tabuk. So hwnkhe tabuk o jaga kisa manwi nahanai. Bormora Eco Park o je waisa hapmani khogwi hapmani do. चीटिंग करता है तू। मरना है क्या भोसड़ी के? मरना है, तेरे को डर नहीं लगता? Tabuk hwnkhe tabuk se mane agi je khogwi hapmani. Hwnkhe tabuk hwnkhe tabuk bwrwi kisa hapjana saimaya, mane hor bo wng tongkha. Tei sal tong hinwi phaikha hwnkhe chakhamu. So hwnkhe tabuk hwnkhe Twisindrai bazaro kisa manwi nangnai tongo ta. So hwnkhe norok choice nai tongdi right now. Jaga tam saimaya, mane restaurant rok saimaya, tobo habwi nailaina chwng. Mane ang waisa phano phaijaya o jaga, mane o bisingo habna jaga. O, mane Sprite rok tongna o jaga. Kun chajana chikon mikon tongo. Hwnkhe tabuk thang nainai. Bwtwi rokno saimaya ta. Video chagwi thangnai. Kisa ongkono. Juta rok khong no khokya. Restaurant, Bormorani. Dada, kita, kita ase? Chwng restaurant hapjak ta, Bormorani restaurant no, mane oro kunu waisa phano hapna je ko, tini hapna. नहीं, झूठ बोल रहा है। Hapna je, chicken ni mane biryani simi tongkho. Full hingkhe hingkhe 120 taka phano, hingkhe half hingkhe 60 rupees. So, online hoibo na dada? Online network ni. Oh ma, so hingkhe oro net ni problem kisa wng tongo, hingkhe mane net rok, jodi chawi pai net rok maya hingkhe thwilaikha. Haida, ha? So hingkhe hingkhe tabuk o jaga kisa checking khlai tonglaio, mane online je tongo, tamo sana net main bai kisa problem wngwi tongkha ta. Restaurant to borok kwrwi, haiphano kisa phayam buma ba chaya wng thanglai se ta. Yango eko bo kaijak twtwi se. Kaijak. Ang kaijak ko do. Ang kaijak ko. Bwsa bagwi sile sob somoy thok rok bai jagwi dagar tong bai tini. Bwsa mangni manjak se bwchang bwchang guri tong. No tension khe guri tong. Hingkhe chwng mane kaijak bo tamo sa. Chicken biryani. Chicken. Tok bahan birani kisa chawi thalai hwnwi Bormorao phaimani yagulo. Hwnkhe tabuk hwnkhe bihik bwsa gwnang chwng. Bo mar khe laijak. Kas kaiya ko ang bihik bwsa gwnang swnam rikha. Mo hai, mo hai le video kham vlog ang bihik bwsa swnam rikha kas kaiya ko. Chwng hwnkhe order to rikha chwng no, mane pay rok khaiya. Chwng network ni problem ni bagwi kisa pay rok khaina kisa kirima se bole. Hwnkhe omoni bagwi hwnkhe chwng pura pay ma khaikanai, or pore hwnkhe chwng chana bagwi ta, oro cash hwnkhe bo tujakya. So hwnkhe norok choice nai tongdi video no chama rok. Kisa high pai jaga no, no tension. Chama rok khe kisa botrok, botrok haikhe chai tongo, yang khai nai look. Rich man, bro. Tam nwng vlog khaisa. Ang vlog rok. Ang bo hai wngna muchungya, kaijak rok no, kaijak. Oi, oi, bo mar khe laijak kho do, ang bisas mane kaijak, mane kaijak de kaijak hwnwi. Mane norok thinking ta khaidi, bo kaijak ko, chwrai no ko plus tamo sanai 19 years ko bini. Haiphano bini bwrwi khe tinjon rok tongo. Haiphano norok ongo ta khaidi, comment ta khaidi do bwrwi, mane boni number nango hinwi. Na hwnkhe, I think Instagram, ani Instagram o text khaidi. Ang pura hingkhe ang rinai. Hingkhe to rimanglak. Chwla sitra no number sanna hino. Ori ba. Chwng khe order rimani order sobai go. Nongno waisino pak pak khe chamani phunukgano do. Chwng hwnkhe eko manwi sobaikha chini, chwng order rimani chicken biryani. Chwng khe no not bad. Kaham no? Thik ase, dhore yo bair kor. Mane bota, mane sob khai nai tongo ta chwngno. So, Bormora bo first time, first time Bormora phaiye tamo sanai biryani chaphaijak. Chicken biryani. Rich man. Oi, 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 oi. So hwnkhe naimana ang, mane tini tripod tujakya, mane chamani kisa video khaima hwmo. Hwnkhe eko tongo ani, ani eko tongo, mo bai kisa khainai. Naro jol ano. Chwng oro ba. Ha? Kheno. Mane chwngno license kwrwi rok hino wansuk tongkhana ta, oro bathak rok wngkha, mane camera on khaina bagwi bathak rok wngkha. Hingkhe borok wansukkhana. License kwrwi. License kwrwi hino.